l'idye. Pi l'étè pouèrâo, po sin que lé vatse, lé vi, lé modzon, lé tsevô l'an fôta d'idye, in bèvan dé masse de la dzornâ. Adon lo sindic, que l'étè sindic du gran tin, l'a mouzâ a l'afére, é pi s'è de: To parè, no fô trovâ de l'idye. On pou pâ alâ in-n-an dinse. Pi l'a oyu dévezâ de l'abbé Mermet. Je sais pas si vous avez connu l'abbé Mermet. L'étè on abbé que fazè l'abbé dé yâdzo, ma que l'avè on pindule, é pi savè tan bin trovâ l'idye pertot, é mimamin dé métô. L'étè démandâ pertot, mimamin de la France, yo l'avè on bi succès. Adon que lo sindic s'è prè sa bala pioma, l'avè ona bal'écretoura, pi l'a écri a l'abbé Mermet po que vigne. Ma l'abbé l'avè dza prou d'afére pertot, pouève veni qu'a l'ôton. É pi l'è arevâ on bi matin, lo sindic a étâ lo queri a la pousta. É pi sè san inbrèyi contr'amon, contre lé bou, yo lo sindic pinsâve que lé avè de l'idye. Su lo tsemin, l'a rincontrâ on omo que l'avè on viou tsapi é pi la capota militaire, é que nétèyive lé z'ingoyâo. Sé sin que l'è lé z'ingoyâo, hein ? C'est les bords de chemin où il y a une grille, où il y a... Les renvois d'eau. Renvois d'eau, les caniveaux. Adon, l'étè po sin que l'avè la corvéye. De sti tin, lé dzin, pa tan d'inpou qu'ora, ma dévessan bayi dé dzornâ de travô, in pièce de payi de l'erdzin. É pi si l'omo l'étè municipô, adon, bien sûr que volyè alâ avoué lo sindic, avoué l'abbé, po di trovâ de l'idye. Si l'omo, on lé dezè Patrie. S'apelâve Alfred Cornu, ma on lé dezè Patrie. Portiè ? Po sin que, ô 1er d'oût, l'avè fé on discours yo lo mo patrie, ona sincantanna de cou. Ah, l'étè bi. Du sin, lé dzin l'an nomâ Patrie. Adon sè san inbrèyi contr'amon. É pi l'abbé s'è mè a piotounâ su on prâ, s'arétâve. Son pindule, lé, l'a pa tan fé, sè tenyè quasi tranquille. É pi fazè on tin de piodze, disons que lo sindic l'avè son parapiodze. Tout d'un coup, l'abbé revin pré d'on municipô qu'on lé dezè Patrie, é pi l'on fâ: Ne trovo min d'idye ice, to parè lé ya de l'or. Lo sindic s'è de: L'è fou, si l'omo. Lé ya pa de l'or per lé. Ma l'abbé s'è chinâ contre lo municipô, é pi l'a de: È-te que lé ya côcon que l'a on couti ? Adon lo sindic l'a trè son couti militaire de sa fata, l'a bayi a l'abbé, l'abbé l'a défaratâ lo revon de la capota, é pi, din lo revon, lé avè on vreneli. Ti lé dou bin ébayi de sin. Pi apré, Patrie l'a de: Ah, mè rasovigno, quan lé ya zu la mobilisachon 14, ma mére m'a de, fotu lo can, m'a de: Te fô pa te fére de la couzon, t'é cozu dé masse de la dzornâ. Adon l'a de: È-te que lé ya côcon que l'a on couti ? Adon lo sindic l'a trè son couti militaire de sa fata, l'a bayi a l'abbé, l'abbé l'a défaratâ lo revon de la capota, é pi, din lo revon, lé avè on vreneli. Ti lé dou bin ébayi de sin. Pi apré, Patrie l'a de: Ah, ma mè rasovigno, quan lé ya zu la mobilisachon in 14, ma mére m'a de, quan l'é fotu lo can, m'a de: Te fô pa te fére de la couzon, Alfred. T'é cozu on vreneli din lo revon de ta capota. Se t'a fôta, te sarâ que l'è lé, ô te supportâ. Si, mais là, c'est gai. Non.